'Iorana kōrua, māuru-uru te hokorua haka 'ou mai kōrua a roto i te vaha o Ero Rā Ta'u. 'I 'aŋarinā, he haka mana'u atu mātou i tō tātou Tāpati Rapa Nui o te matahiti 2007. E aŋi-aŋi rō 'ā kōrua, ¿ko ai te ŋā uka 'a'ati 'o ko nūna'a hē i 'ori ai? Ki māta'i-ta'i 'iti-'iti tātou i te mahana ra'e 'e i te ŋā uka 'a'ati o rā matahiti. E ka tāta'au ra'e, e Tu'u Nui, e te mata nui a Hotu ē, ka tāta'au ra'e e Tu'u ē. Ki a ia, e Miru Nui a Hotu ē, ka tāta'au ra'e e Miru ē. E Haŋa Roa, e te mata nui o Haŋa Roa ē, ka tāta'au ra'e. Ki a au 'ana hoki te 'umu tahu o te ŋoŋoro o tātou o te Rapa Nui ē. Ka hoa mai te vehi ra'e e te tu'u ura o Hotu Matu'a, 'oa vare i pua. O Hiva te 'Atua, hami hui rā ira. Hami hui rā ira. Hami hui rā ira. Hoto reva rā. Hoto reva rā. Hoto reva-reva rā. Hoto reva rā. Mai tāua. Ka hoa mai te vehi ra'e e te tu'u ura o Hotu Matu'a, 'oa vare i pua. O Hiva te 'Atua, hami hui rā ira. Hami hui rā ira. Hoto reva rā. Hoto reva rā. Hoto reva-reva rā. Hoto reva-reva rā. Mo ai tāua rō ko Pāpā Hira, ko Pāpā ki raŋi ē. Ko Pāpā ki raŋi ē. Ko Pāpā ki raŋi ē. Aroha nui kōrua ta'ato'a i te pō nei, e tō'oku koro taŋata o Rapa Nui ē. Tō'oku 'īŋoa ko Halina Tuki Price. 'Iorana te mahiŋo Rapa Nui, pō nui kōrua. Tō'oku 'īŋoa Rosa Pakomio Tuki, 18 tō'oku matahiti. Ko au he uka 'a'ati o Tāpati Rapa Nui nei, 2007. Rosa Pakomio 'e Halina Tuki te ŋā uka 'a'ati o rā matahiti. 'I 'aŋarinā, e 18 matahiti o rā ta'u. E ko kī atu mātou i te rāua matahiti. Te me'e nō, ki 'aŋarinā, he ŋā vi'e nehe-nehe. 'Ī tātou ko take'a 'ana i a rāua, i 'a'ati rō koe 'i roto i te vaha o te 'ori, e riva rō koe mo kimi i a koe a roto i rā vaha mo māta'i-ta'i tātou i te nūna'a 'ori o te taure'a-re'a o Rosa Pakomio. Me'e rahi te nu'u aŋi-aŋi tātou i 'ori rō i rā matahiti, i te taŋa 'āpī, 'e 'aŋarinā ko pa'ari 'ā. 'E mai ki māta'i-ta'i i a Halina Tuki, nu'u rahi i toŋa i te aŋa, 'e i 'ori rō 'i ruŋa i te ahu mō'ona. Hokorua mai kōrua ki māta'i-ta'i tātou. Nō te teata o te matahiti 2007. Ko take'a 'ana kōrua te ahu o rā ta'u pē hē i kamiare i oho mai ai ki 'aŋarinā. Te riva o te vaha nei, he haka mana'u haka 'ou mai pē hē te tātou aŋa 'e he ahu i kamiare i oho mai ai ki 'aŋarinā. 'E he māuru-uru tātou ki a Halina Tuki 'e ki a Rosa Pakomio, ko ia te 'ariki o rā matahiti. Māuru-uru o te haka nehe-nehe o te tātou Tāpati. 'Ī tātou ko mao 'ā, 'e i tāpati ena he piri haka 'ou tātou a roto i te vaha o Ero Rā Ta'u. 'Iorana. E aŋi-aŋi rō 'ā kōrua, ¿ko ai te ŋā uka 'a'ati o rā...? Oh, 'ta madre. Māuru-uru te hokorua haka 'ou mai kōrua i a roto... Ay, ya empezamos ya. Me'e rahi te nu'u... Māuru-uru o te haka nehe-nehe o te tātou Rapa...